Aku ikan ya. Ndake una na'e serupia. Enggak. Iya lo. Ipa Sondo ka jahae. Malum doho ma lao weha ndai kalo leaka. Nahu lao ipa Kawalu, ipa Sondo ka ni, ta bebe made. Ncango more sara'a si kalo, 1000 rupiah. Ti mbora ka nahu, jo nana ajar ncango more. Tahun sabune re, kemarin. Lao di sabae na. Malum doho ma lao weha kalo jo leka. Lopi re, lopi Sondo re, lopi to'i re. La lega wa'a si kaina. Pade mai lamai kalo lo niu tua. Ni wa'a dou re ipa mai. Weli coba bisa. La ina weli ipa Kawalu. Nahu ma lao ipa Kawalu re. Ndadi weli au ndadi ngaha nahu re ni. Ora do todon. Ada na na'e pangaha kalo, ncango more jam si. 1000 rupiah sabua, de hera ade nahu ni. Di tau jero one. Cencera pangaha de na. Pala au si ampa sia ka? Ampa di, ampa 200 ton nai re ya, 200 pu'u ne. Oh, munta wali. Iyo, pesan ndake una na'e hanu a. Amba te kana papawa. Mana na'e boleh mai. Pea bagi dore. Pea bagi dore. Itu au asa re. Itu bagi dore. Ede ngante ede ka ma ngau, kumpa ma ngau. Iyo, ngau. Tahu di sate Honda ya. Oh, ini nih. Ini, iya, oke. Tangan lah. Yang baru beli kali. Mai re, bisa sembunyi.